Estudante finalista hamutuk 319 husi Eskola Sekundáriu Tékniku Informátika hala'o graduasaun ba dala ualu. Serimónia graduasaun ne'e hala'o iha salaun AUB Fomento Kinta ne'e. Iha diskursu Diretór Eskola Informátika Dili, Dionísio Ximenes dehan, ETI hanesan ensinu tékniku vokasionál privada ne'ebé harii husi Fundasaun Klibur Matadalan ba Kooperativa no Fila Liman ne'ebé hahú nia prosesu aprendizajen iha tinan 2009. Ami sente solok tebes liuhusi fiar ne'ebé mak husi inan-aman no Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu fó mai ami hodi oferese edukasaun kualidade ba oan sira iha Eskola Téknika Informátika Dili. Fiar ida-ne'e ami sei tane aas no hametin iha ami-nia fuan hodi hadi'a kualidade edukasaun iha futuru ne'ebé mai. Exelénsias, senhoras e senhores, graduasaun ETI Dili ba tinan ida-ne'e sei hala'o ba sesaun rua, hanesan ohin moderadór sira lori ona. Iha parte lorokraik, iha parte dadeer-saan, no mós parte lorokraik. Iha parte dadeer ita sei halo de'it ba kursu ida, tékniku linguajen de programasaun, ho totál estudantes hamutuk 163. Nia dehan husi totál na'in 316, na'in rua hetan ona kontratu iha Ministériu Agrikultura, balun funsionáriu iha instituisaun privadu, no balun iha Fundasaun Klibur. Husi tinan 2009 to'o tinan 2019, ETI prodús ona finalista hamutuk 1342, no husi graduadu sira-ne'e barak mak sai ona funsionáriu iha instituisaun privadu no instituisaun governu. Entretantu, Vise-Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, João Zacarias Freitas, orgullu bele partisipa loron espesiál ETI ne'e. Para partilla ami sentimentu kontente no orgullu ba ita-boot sira-nia loron espesiál ida-ne'e. Hanesan rekoñesimentu ida ba papél no kontribuisaun boot ne'ebé eskola ida-ne'e halo hodi kontribui ba dezenvolvimentu rekursu umanu iha rai Timor-Leste. Ha'u sei ko'alia barak, maibé permite atu ha'u atu hato'o de'it pontu balun iha ita-boot sira-nia loron espesiál ida-ne'e. Ita-boot sira-nia loron graduasaun no loron solok nian ida-ne'e. Ba dahuluk, ha'u hakarak kongratula graduadu sira tomak. Ba ita-boot sira-nia susesu, ne'ebé boot liu husi esforsu tomak, dedikasaun, determinasaun no komitmentu hodi hakaas an estuda maka'as, nune'e ita-boot sira bele kompleta ita-boot sira-nia estudu ba tinan tolu iha ETI Dili. Maria Tavares, Tomé da Costa, STL News.